Vbene I rhie gu mwẹ guan, die a yo rre. Amiọghọ. Wẹ na dinmwẹ ẹguae mẹ. Uwẹ a ma mu orhirhi ma gbe ko wẹ, mẹ ne ọ gie ọbo sọgbo. Uwẹ a gualọ khian. I bu wẹ rre, rhunmwuda wẹ ẹdẹ na bu unu kpo, ọ gba ẹre. I tama wẹ guan, ẹ ọ ma ne ọ sẹ. I gu wẹ guan, sokpan u ma họn. U na wẹ ẹmwẹ mwẹ ẹguae na rhie obọ hin, ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ o. Ọbo ne ọ gie ọbo ẹ i mẹ khin, a i danmwẹ ẹmwẹ vberriọ, a i danmwẹ ọnrẹn, erha ighi, Ekhadọ. Mẹmẹ, Amiọghọ. Iye, agbọn sia vbiẹ egbe o. Iye, iran ya mwẹ khin ude fi agbọn. Ude fi agbọn ne ọ ghe ne ẹghẹ mwẹ ọse. Agbọn sia vbiẹ egbe o. Iye, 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 iye. Udo vbe rhia mwẹ mi la vbe ovbi ẹre vbe ugbo. Udo vbe rhia na mi ukpokpa agbọn. Udo vbe rhia mwẹ mi la vbe ovbi ẹre vbe ugbo ye. Baba. Iye, mama. Baba. U tie mwẹ? Sorry. Baba. Mo tie wẹ. Wẹ ghẹ, komedi vbe gha fi ya. I ma rhie khuọvbe rhunmwuda, okhanmwẹ ne ọ rhia wa ni, I wa ka bọ wu ẹmwẹ mwẹ. Sa yọ. A deghẹ I miẹn ghe erha ni ghi ye, I na zọ ẹre ye uwẹ, I dẹdẹ khuọvbe, I wa ka bọ gba ọke. Rhunmwuda I wa ka bọ wu ẹmwẹ mwẹ, I rhie wẹ okhanmwẹ ni. Baba, rhie mẹ vbe wẹ ne uwẹ. Ọ wẹ wẹ mẹ? Ka bọ. Ẹse ne. Ghẹ, ka bọ wa ma ebe. Ma wa tie ebe, ekene u rhie igho mu tie ebe sẹ, ya zigho. Baba, wẹ sẹ. Baba, ah, baba, ah, ekene u rhie a rhie, u ya rẹn, ma. Iya, baba. Wa gualọ, u ya de. Do nọ mwẹ. Emwi ne ọ rre obọ ne u wa, wa gualọ iran do kpọn, do nọ mwẹ. Ẹnọ ma vbe he. Ẹyẹn baba. Nọ hẹ do a nọ. Ma ọ. Ẹyẹn baba. Baba, wẹ sẹ. Aye, baba, vbe I de ban, Osaro, ovbi ẹre pa ya, Imafidọn. Ọ na tie mwẹ, mẹ wẹ emwi akpọ khian tama mwẹ, wẹ ne ma vbe irẹn gba ọse, ne ma vbe irẹn gba khian. Uwẹ? Baba ni sẹ, irẹn ke ne orhiọn wẹ vbe la ghe. Baba, emwi ne I tama ẹre na wẹ I kue o, rhunmwuda ima eva ye giẹgiẹ, ma ma ye sẹ nọ do egbe kini. Wẹ sẹ orhiọn? Ah. Emwi ne I tama ẹre. Emwi ne I tama ẹre. Emwi ne I tama ẹre, baba. Wẹ kha ẹre. Ọ i zẹ ghe mwẹ na kpasia ẹre. Ọmọ ẹmọ gele khe. Baba. Ẹmẹ gbe wẹ. Kọ vbe. Ẹmẹ ka mia, ẹmẹ ka mia, ẹmẹ ka ma. Ẹzẹ yi ya ẹre. Ẹdẹ ẹzẹ tata toto, ya tọna tọna. Emwi ne I ya gualọ, ya gualọ. Ya bẹrẹ ba ọ le fua. Na ọ vbe ba, ma ọ yi beni. Ma ọ, ọ bẹ wọn khin. Ma ọ, kọ vbe. Ẹsẹ mẹ gbẹ mọ. Okay. Kọ. Baba. Kọ vbe. Mbo. I ya mu egbe ne a rhie ugbo. I rhie ugbo igari nẹ. I ya feel igari so. I ya kevbe akpa khuẹ. I ya rhie ọghẹdẹ. I ya fẹ di so. Wẹ I ya khuẹ ọghe ẹki. Ihu ni ma miẹn vbe ikhiẹn ẹki. A vbe khiẹn ne ni fo nẹ. A vbe yi igho vbọ, a vbe ya dele ni so a die owa. Ẹhẹn. Ọtẹn nẹ, ọ wẹ ya do miẹn emwi, ọ miẹn emwi so ne I khian viọ nẹ. Sokpan ọ rre tama wẹ, ya kugbe rre, ya do miẹn owa, emwi ne ọ gualọ ni ya viọ giẹ. Ma ọ mwẹ. Kọ vbe. Baba, so, mẹ ọ ni mẹ vbe lele uwẹ arhugbo, wo ba wa arhugbo. Ẹ o, a o, ima ọrẹ yo. Ah, wa di yo gbogbo bọ nia, ebi do vwe di nẹ wẹ gbe, ide da do di do wẹ gbe na. Ẹ o, ebe ru wa tie. Wa ma ọ yi ebe, wa ka bọ tie ebe, wa ka bọ. Eke ni yo. Wo ebe no khuan wo yo. Ide ma ya zigho ni mo. Ma. Ẹhẹ. Kọ vbe. Kọ vbe. Eya je wo ebe re ni to tie lawyer. E lawyer? E lawyer ya tie baba. E lawyer? Iye. Wa ti le fu de. O go ri gbe gbe wo na. U mu ya. Wẹ, isu ya re court. E lawyer. Ẹhẹn. E court. Isu ya re court. Kẹ mi wẹ kwari. Ka bọ. Ọmọ na wọ. Ovbi iye, ovbi iye. Sala, sala, wani. Yọvo, yọvo. Amiọghọ. Ọmọ ẹkọ. Ẹkọ, ẹkọ. Wa gha ru ẹvbo erriọ o. Wẹse, wẹse. Osanobua, Osanobua, iye. Ah, ah, iye. Iye, a dekẹe ghe a, mẹ ti kpaegbe Osanobua. Osanobua, u da si. Mu mwẹ gberra, mu mwẹ gberra ne I kpaegbe emwa na. Iye mwẹ, iye mwẹ. Eo, I gha ma rhunmwuda mwẹ, ọmọkpa rhunmwuda mwẹ, Osanobua. A do miẹn ghe erriọ nọ, a ghi ya gu mwẹ gba ọghọ ọmọ nii. Ovbi iye ọkpa ni wa mwẹ, ọ i ti gba ọghọ ọmọ nii mẹ. A ghi ya gu mwẹ gba ọghọ ọmọ nii, Osanobua. Amiọghọ. Ovbi iye mwẹ, iye ọkpa ikẹ mwẹ, ọ gu mwẹ ro, a i ti gu ẹre gba ọghọ ọmọ nii ra. Osanobua. Yọ gha ma nọ mwẹ, yọ gha ma nọ mwẹ, ọsọ khian wa ye ne a kpa. Aha! Ẹkuna, ẹkuna, Osanobua. Iye, iye, iye. Ighẹ ọmwa, ighẹ ọmwa ne ovbi mwẹ, ọ ghẹ vbe gbe, rẹn wẹ ọkpẹvbe na nian, usẹ mọ ne I họn wa ye. Baba, Dazi, lahọ, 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 esi vbe na. Baba, kọ. Baba, kọ. Jesu wa. Mo be ni je. Gbe wa wọ ra, dẹdẹgbe, dẹdẹgbe, nene ma wa, wa ra tua yọ. Ẹ i si osi. Osanobua mu egbe na. Baba, Osanobua mu egbe na, wọn, ena ya fo. Osanobua. Kọ. Baba, kọ. Kọ. Baba, kọ. Okay. Okay, wa rhie ughun yọ, ọ ma fo, ọ ma rhie, ọ wa tua yọ dẹdẹgbe, dẹdẹgbe. Ẹ i si osi. Osanobua mu egbe na. Baba, ọ fo wọn. Amẹ ne Osa tie o. Baba. Osanobua. Baba. Sa. Kọ. Ighẹ ọmwa. Baba. Kọ. Yo. Osanobua, kẹghe wa ku na. Wa ku kẹghe na. Yo. Ma họn igha ya. Wa jọ kpala wa kpo. Yo, baba, wa kpala kpo. Agbọn ye, agbọn ye ne ọ ma. Eni a ghe wa ku na nia, a gualọ a si ẹzọ ni wa. Ọni ke na gu. Ọ ghẹ gui. Ma ti gui. Iyo gha ma ọsẹ nọ na. Ẹ ma ti gui. Baba, ma gui. Baba, kọ. Baba, kọ. Baba, kọ. Jesu wa. Baba. Jesu wa. Sa. Ẹ i ya ka bọ da. Iyo gha ma nọ na. Iyo ha nọ. Ẹ ma ri wẹ. Ya gu ke ma. Yo, baba. Ọ wẹ ni, ọ wẹ ne ọ ma keke gu mwẹ gu. Ma ọ? Yo, baba. Kọ ya. Baba. Baba, kọ. Kọ. Yo, mama. Baba. Ya bẹ tẹ ya. Se wa ni le de. Very good. Okay, ma. Gbe wa de. Gbe ma. Gbe wa. Mo sọ le pa. Mo sọ le pa. Baba, kọ. Àwọn ọmọdé bẹ̀rẹ̀ rẹ̀. Mo kọ mẹ. Gbe wa bẹ. Ọba gha isisi, egbe rran, ọ miẹn ghe ọ miẹn wẹ. Kọ aba. Baba, wa ni se, baba, kọ, wa ni assignment. Ọmọ mi, ọmọ mi, ọmọ. Ọmọ ni ya fo. Ẹ wa duma, ẹ wa ma, ẹ wa duma. Ọtẹn mwẹ, kọ. Egbe vbe je ẹna. Ẹyẹse. Ẹyẹse, ẹyẹse, ẹyẹse. Kọ. Ah. Ẹyẹse o. Ẹ o, ọtẹn mwẹ. Ẹ yẹ wa dia. Ẹ o. Akeduku ya, akeduku ya, kuna. Ọmọ fọ ma rhie, wa rhie. Ah, ẹ yẹ wa ye. Wọ ẹgbẹ wọ rẹ. Ẹ yẹ wọ rẹ. Ẹ yẹ wọ rẹ. Iye vbe ghi oghama. Iye vbe agbẹlẹ ba na ya ye. Wọ sẹ kẹmẹ. Ẹ yẹ wa ye a. Ẹ o, ọ ni sẹ. Ẹko, ẹko, ẹko nian. Usẹ te iran ye vbe nian na. Ọ gha fo. Ọ khẹke ne u wẹ wẹẹ, ẹdẹ ọkpa miẹn mwẹ ya la egbe. Ẹ sẹtin fo vbe ẹdẹ ọkpa. Ọ gha fo. Odide wẹ, odide wẹ ọkpa. Mẹ ne ọ khian ize. Ah. Ọ gha fo. Iye wa ye a. Ẹ o. Ibi ni, ibi ni, ibi ni kpagbe, ibi ni, ibi ni, ibi ni. Ah. Ugu, lagẹrẹ ugu yọ, lagẹrẹ ugu yọ, lagẹrẹ ugu yọ. Ẹhọn, ọna nọ re, ọna nọ re, ọna nọ re. Eni ye wa ye tẹrẹ, eni ye wa ye a, eni ye wa ye a. Ẹ ghi tie ẹghọ ni sẹ. Ogbe rẹ, Wo mẹ nẹ. Wẹ wo mi ni wa kpa, ni wa kpa agbọn ni, ni wa ya ẹgbẹ. Ẹ wo mẹ nẹ. Damwehọ mẹ. Kọ, Ọnisẹ. Kọ, damwehọ. Ọ khẹke ne u wẹẹ, agbọn ẹzẹ lọghọ ma ma dọ mwẹ ke. Ẹ na ye na. Agbọn na. Ọ gha ma. Ẹgbọn na. Ẹgbọn na, ẹgbọn na, ẹgbọn na, tẹrẹ gbogbo mwẹ. Ah, wa ye. Ọ gha fo nu italẹ mẹ, italẹ mẹ gbugbe. Ọ kpẹ vbe italẹ vbe nia. Mẹ, mẹ, mẹ. Ọnisẹ. Ya gbẹgbẹgbẹ, ah, ah. Ẹko, ẹko. Gbàgbé a. Ìyá ti gbàgbé, ìyá ti mẹ́ẹ̀tì. Ọgẹ, gi ọ gha ma de, ẹkpẹti mu wẹ kpagbe. Mẹ ti. Ah. Lahọ. Lahọ. Oh, ẹ o de ye wa ya. Ye wa ya. Ah. Ah. U sẹtin a ye nia. Ọfoma. Ọnisẹ, Ọnisẹ, Ọnisẹ. Ah. Egbe mẹ khian wẹ ba ya? Iya, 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 wa mẹ, ah, mẹ, ki ni ẹ wọ mẹ? Ah. Kọ. Ah. Yeah. Baba kọ. Baba kọ. Kọ, kọ. Kọ. Ọgwẹ ne mẹ, ọgwẹ ne mẹ, ne mẹ a tie gu mẹ. Ọni ha gu ẹzẹ, ọni yo ti, yo kiri ha gu ẹzẹ. Lahọ, lahọ tẹ mẹ. Yeghe ọmọ na nia. Yọ kpẹ mẹ. Lahọ. Du ẹgba ọghẹ. Acha. Mẹ ni ka vbe tama mwẹ dẹdẹ. Ma eva kpa ghi kẹ ne I yi ma biẹ. Lahọ. Ikiri mẹ ghi rhie na. Ọ kẹ vbe sẹ. Ẹ i guan vberriọ, wa tọ na hẹ. Wa tọ na hẹ, wa rhie yi. U mẹ kẹ ne u rhie. U rhie rhọkpa. U wẹ a wa dia ru imẹ. Baba kọ. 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 Yọ ma. Mi rhọkpa ru wẹ. Ẹsẹ mẹ gu wẹ mọ. Okay. Baba. Kọ. Lahọ tẹ mẹ. Yọ tẹ kọ. Ọnisẹ, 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 ẹ i ta vbenian na. Ẹ i ta vbenian. A miẹn emwi ne ọ rre nẹ fo, ọ gha fo. Egbe gha khuọnmwi tọfe, ogo gha khuọnmwi tọfe, u gha fe vbe miẹn mwẹ na. U gha, u khian fe vbọ. Wẹ gba ọghọ na, ẹ tama wẹ, lahọ rhie ẹvbo. Lahọ. Ọnisẹ, Ọnisẹ, I ma emwi ne ọ vbe kan kan ku kan huẹn. Baba kọ. Ha. Gele wẹ ne ọkpa de gbe na ya fẹfẹ yi. Baba te gbe. Gba gbe ne u winna mẹ. Ẹko, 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 ẹko to uhunmwu. Baba kọ. Ẹko ba wọn. Kọ. Baba kọ. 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 Iyo. Baba kọ. Baba kọ. Iyo. Ma vbe winna mẹ, ọ gha gbe. Wa wo mẹ tẹ. Gbe suẹ kherhe. Ọ tẹ mẹ. Lahọ. Ọnisẹ. Wẹ kọ ma wẹ kpa. Lahọ. Ọnisẹ la wowo. Lahọ mọ na le. Baba, wẹ i ta vberriọ, wẹ mẹ ko ni wẹ rhie na. Gbe wa wọ mwẹ. Wẹ vbe rhie gie ọdun ne ọ ma. Dukun ọkpa na ma ghi rhie jọ. Eh, o. Mẹ ne ọ ghi ẹse. Baba kọ. Baba, u ke rhan wa je nọ ne u ya te vbe ẹdẹ. U kpẹgbe, u tota, ma ni sẹ kọ. Ọ zẹ ghe emwi ne ọ sunu vba. Ne u rhie ebo, ne u rhie jẹ rẹ, Baba. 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 Ẹ na pasi da. A do miẹn ghe London ghe vbe isun ta. Ẹ mwẹ ni va. Ọ gba ọ ghe. Ma ọ. Baba, itọ ni, baba, itọ ni. Baba, itọ ni. Ọmọ, ẹkọ yẹn ti se na wọ, ẹkọ yẹn ti se na wọ, ọmọ wa to se ya ni to yẹ mọ lẹyin rẹ ra ọmọ rẹ. Baba. Baba. Baba, baba, baba. Baba, baba. Baba, baba. Baba, ah, ah, baba, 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 baba. Baba kọ. Baba, isan mwẹ rre nẹ. Baba te gbe mu. Eko, eko, eko. Iye, baba. Eko. Iye, iye. Baba kọ. Baba, wọn mẹ ra. Ọna ni tẹmẹ sa odua. Baba, ka wan mẹ nẹ. Ọ wa rria? Baba, ẹ rria, giegie wa mẹ ya rria, ẹ rria, Baba. Baba, kegbe wọn. Ọsẹ. Kọ. Ọsẹ. Wa kọ. Ọsẹ. Kọ. Baba, kọ. Baba, kọ. Baba, kọ. Baba. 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 Baba, wo ghe. Gba ti wẹ. Gba, Baba. Ahọ. Ẹ jẹ agbọn họn wẹ. Ma họn. Ma kinu wẹ ta ghe na, ma họn. Ewe bedi wẹ lulu. Lahọ. Ni ma ti zighi unu. Ọtẹn mwẹ a zighi school. Ma họn. Mama, ọ rhie kere ọkpa, ọ ya zighi ebe rẹ. Ẹ, keghi sokpan. A do miẹn ghe dọ ya dee. I tama ọtẹn mwẹ nẹ. Ọ gha rhie vbọ mẹ. Ma họn. Ma họn. Kọ vbe. Baba. Baba. Baba, kọ. Baba, kọ. Baba. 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 Baba, Baba. Baba, Baba. Baba, Baba. Baba, na ghe mi, ọmọ mwẹ nẹ, Baba. Baba, na gbe Baba na wo owa. Ee, Udoviri amẹ mi la vbe ovbi ẹre vbe ugbo. Udoviri na mi ukpokpa agbọn. Udoviri amẹ mi la vbe ovbi ẹre vbe ugbo ye. Yan vbe mwẹ kọ, ọ bi ziengbe kọ. A rre ne vbe mwẹ ne u mwẹ ziengbe, vbe evba sẹ evba, a i nọ sata. Uhunmwu ne ẹgbẹ gie rre, ọ zẹ ma rre emwa na, vbe evba sẹ evba, a i nọ sata. Emeeting ne ima ghi do kiekie, ọ ka gbe, ọnii wa vbe fuẹn vbe otọ ni, a i na kherhe. Rẹn ọ ghi gie ima rre na, ima do tama wẹ, zẹ vbe ẹmwẹ ne erha ta ye otọ. Ọtẹn mwẹ, ẹo, agbọn ne ọ ghẹ emwi, emianmwẹ ni rhie ẹre ta, okhuo mwẹ ikpẹ, wa gha ye uwẹ. Zẹ vbe ẹmwẹ ne erha ta ye otọ, ọ na ghi ta wẹẹ, iye ima na, rẹn ọ khian ti gba ọghe wẹ. Wẹ, rẹn ghe ra vbe rhie obọ, obọ ne ọ fu yan egbe, adeghẹ erriọ i vbe nọ, ne iye ima na ne ọ rhie wẹ kẹ egbe. And ughe rre egbe ne ọ dia owa na ya vbe imẹ, wẹ ọkpa i ti dia owa na ya. Rhunmwuda, aro ima kọkọ vbe a ta iran mwẹ. Ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda ya kpẹ vbe ọta. Iye gha ma tobọ ẹre. Ọnii ọba gha si ra ẹre. Ẹo. Ovbi iye mwẹ ni ya ta agbọn ne ọ ghẹ yi. Ọ wẹ da ghi miẹn ẹghẹ ukpo si rhunmwuda. Ẹo. Ọ wẹ ne ọ lele mwẹ rrie owa. Erha ma gbe. Ma nọ mwẹ. Ẹ mwẹ amẹ ne a ya kpe ovbi iye. Ẹdọ. Ẹo. Iye ne wa kha. Ẹkhuẹ. U si emwi wẹ koko. Te ukpọn wẹ gbe wẹ uwẹ. Udu wẹ ko. Si ẹre koko di ma na ti sẹ edian, u viọ emwi wẹ ne ọ gha tie otọ ghe. Ma miẹn mwẹ. Ẹo. Iye, iye obọ ne erha ya ru wẹ ọmwa na gbọn. Ẹ ma khin ma rẹn vbe udu Iye gha ma. Iye. Vbe ọ sunu? Ke vbene erha wa ya wu, I ma rhirhi miẹn wẹ dẹ. U ghi ladian vbe owa, u ghi lele mwẹ ye ugbo, u ghi lele mwẹ ye ore erhan, u ghi lele mwẹ ye ẹzẹ. Ogbe ebe u vbe rre. Sunu na. This one, ovbi iye mwẹ. Ẹna agbọn vbe agbọn ẹre nọ, agbọn Osagbẹti, emwi ne agbọn rhie mẹ, ẹ i khian vbe miẹn iran re. Deghẹ amwẹ rre agbọn ban na, ẹ i ya na sẹ si ghe ebe, igho owebe or anything. Ọ tie ra mwẹ ne igue, mẹ ọ ye ugbo, mẹ ọ ye erhan, mẹ ọ ye ẹzẹ, mẹ ọ le evbare, mẹ ọ ru emwi hia, wẹ ghẹ ẹmwẹ ọmọ, ẹhẹn, mẹ ọkpa ye obọ ẹvbo wọre. Rọ si ẹre, I sẹtin ke do ke ugbo rre, I ke do le evbare, ke do kpolo, ke do ru emwi hia fẹfẹ. Ẹghẹ hia, ọ ma vbe miẹn igho vbe ya rhie mwẹ ye owebe. Ah, uwu wọ vbe do na sha. Ọni sẹ, ne ima rre vbe otu wẹ ne u do a viẹ. Ọsẹ, emwi ya ma, ọ kpẹkẹkan, e viẹ. Ọni ọ sẹ ne a do nẹ mwẹ vbe na. Ma wẹ sẹ. Iran ya mwẹ ọmọ nẹ ghi mwẹ iye o. Owa ma miẹn. Ye. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ vbe mwẹ. A miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Adeghẹ erha ọmwa na wu, evba nii ufo ma agbọn. Osa rẹn ne ọ khẹke. I ghọ ni gu wẹ rẹn wẹẹ, erha ne ọ wu, irẹn ọ da wẹ, sokpan ọ ma da wẹ evba nẹ. Ma vbe rra sikẹ egbe sẹ wa vbọ re. Ọ si ẹre Ẹdo ya kpe itan wẹẹ a i miẹn amẹ ne a ya kpe ovbi iye. A miẹn ọmọ biẹ, a miẹn ovbi iye biẹ vbe ivbi, ẹ vbe ivbi. I rre emwa nuẹn, zẹ vbe iye, zẹ vbe erha, ẹ vbe ivbi, ẹ vbe ivbi. Wa sẹ, wa sẹ wa ye. Vbe ẹvbo nian na, u wa mwẹ ọdọ. Vbene ọ ba la uwẹ, erriọ vbe ọ ba la imẹ. Adeghẹ mẹ ebe nii, u mu aro ne ebe ma na fo, I gha hia vbene ẹtin mwẹ sẹ. Ye wa hia mẹ. I gha hia. Ye wa sẹ. Kpagbe ni, kpagbe ni, kpagbe ni. Kpagbe ni, wẹ ne u ghẹ ya vbe lele iran kpagbe. Kpagbe mọ, kpagbe. Kọ. Iya mama. Iran ye. Wa sẹ. Kpọkhin. Desuwa. Ẹn? Mẹ ọ tie ruẹ. Why? Mẹ ọ tie ruẹ zẹ, ọtẹn ne odiọn. Ọ rẹn emwi ne a nọ ruẹ. Desuwa. Wa kha ẹre na wẹ te lele ni, Adesuwa, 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 Adesuwa. Ko vbene I ye kẹkẹ vbe baba ya wu, wẹ wẹ brother wa, ọtẹn ima ne odiọn, ke uwẹ ke mẹ. Egbe ne ọtẹn ima ne odiọn nia, ọkpa, ọ sẹ Libya nẹ, ọ ma ke fi ẹzẹ gberra. Ena wẹ ne I tie ruẹ nọ wẹ, I ma rẹn rhunmwuda. Iyẹn mwẹ ifun ọ tie mwẹ, iran vbe ọ tie ọgbẹn to mwẹ. Ena wẹ nọ wẹ nọ, ọ fi ẹzẹ gberra nia. Ọni wẹ rhunmwuda ẹtin nia. Ọ ma fi ẹzẹ gberra, ọ tie vbe ẹdẹ, vbe ne dia. U ma rre owa, u gha rrie, de, ma ke ne u gha rrie. U mobọ die owa ya. Ọ na tama mwẹ wẹẹ, ma fi ẹzẹ gberra. Ọ fi ẹzẹ gberra ne ya de gu wẹ. Eh, brother na nọ. Oh, yeah, yeah, God. I don fail me before. I can't fail me again. Guy, Uwala, Uwala. Uwala, oh, Bella go. You know, go, go. With the world no there. Oh, Uwala, my music can come here. We can't do for me. Yeah, nobody. Hey, brother, I feel like we are there. Uwala will grip by force, by thunder. Okay. Hello. Ima, gba wa mẹ. De vbe I kan Wala kan e brother nọ khian fi ẹzẹ gberra. Oh, this one. Oh, as a small pikin. Yeah, e brother, a fi ẹzẹ gberra. Wala ni, all the way where and somebody. Well, ọni ọ sẹ wẹ na ọ wẹ de brother ọ fi ẹzẹ gberra nẹ. Ọni ọ de ba, ye wọ te ni, ọ wẹ kakabọ lọ. That's you. Adedua! Hey, don't cook. Very well. Ọnọ wẹ a ta si. Na gbe dian, gbe ghe dian, gbe ghe dian, wa gbe lẹga. Erha wẹ a wa nọ si na, na ma gu ẹre nọ. Ọga nẹ ghẹ ọghe wa nọ a re. Oh, you are my little sister. Hey, I have it. Na wẹ. Ma ya kpa, same blood. Ya rhie gha ẹghọ ne ọ họn wẹ sin. I love you too much. Eno gbuẹ. Ọ ka gbe. Ẹghọ. Atinyọgọ a. Ẹ gbuẹ vbe gbe mẹ, a khian kọ. Na wa ta. Ya rhie gha ẹre. Hey! Wala, Ikoto, mo lo mose. Iye i mose. Oh, Wala, Ikoto, iye u di ni do mo ko. Eh, na ke tama na Ikoto iye. Iye ni. So pa Wala, Ikoto iye ni ko. Mo mose gbe. Eh, wẹ se. Aya, bete ko ma. Oh, agbọn vbe, ekene yi vbe. Ye, Wala. Wa nọ rọ wọ na. Uwẹ rere ta ladian. Ikoto ta ladian ni ta mi o. Ẹ kẹ ni rhie. Ki ni ọ ge mu? Oh, Wala, ẹ tie wẹ gba. More important na ya ko. Ọ ma ghi ke orhu ẹre. Ẹmwẹ ni, ọni mẹ. Wẹ kẹ di mẹ rhie. Wẹ mẹ te emwi ne ọ sẹ ma. Wẹ ọ ta ma te emwi na. Ọ ma ghi ke orhu ẹre. Very important, crucial. Ikoto ta ẹre ghi da mi o, wẹ ẹghẹ ghi ra. Wala. Ikoto. Wo sunu na. Yo ni a gbe vbọ. Ne a gbe vbọ. Ikoto ni mẹ. Teke ne a gbe la ẹsẹ. Ikoto ni mẹ ne u ye na nian. Ye kun ghe mi ya wo. Ọni mẹ, ah, Ikoto u mẹ nu ẹ o. Ikoto mẹ nu ẹ o. Ye wa ghe ku wa ghe mi ya. U ye ni ya ya. Osalobua ya da ku. Osalobua ya da ku. Wa ghe wẹ, ghe wẹ sotọ. Ghi bata nu gba. Ghe ku. Ghe go, ghe ku, ghe ku nu jọ. U ye, ah, Ikoto la, wẹ gbe te ni. U la ọmẹ. U la ọmẹ. Ne iran ya biẹ emwi ne ẹ i wẹ miẹn. Wala, Ikoto. Ẹguae rhie ọna. Ghe, ọtẹn, ọtẹn. Ọre ẹvbo na tie Libya, ọ rere crossing. Ẹ ni te na rhie owa, you know my all. I remain for house. Ikoto, tuẹ ne ọ rere Libya. Ọ rere cross. Ọ rere cross. Oya. Imẹ ne Uwala. Imẹ do zẹ gbele ne uwẹ ne ọ tuẹ cross. Oh, you were there. U gele wa zuọ. Ẹ o. U gele wa vbiẹlẹ. A ka tama mwẹ iran wẹ Ikoto, Ikoto ọnrẹn nẹ. Sokpan ne ọ ma vẹ mẹ. Vbene ẹmwẹ na, ọ i do wa, ọ na wa do yin uwẹ udia vbe na na. Ego ẹwa wẹ rhegbe mu mwẹ mu dia vbe odẹ. Ọ na vbe gbe te ẹmwẹ ne ọ ma ma miẹn ima mwẹ. Ikoto, gbe ọkpa ni a gbu ẹvbo ẹdẹrẹ, a ghi a rhie ẹwẹ ya talọ khian. Ọ, Wala mu fua. Wala be my wife. But then we had to move. Oh, move. I'll carry along. Oh, God. Ikoto ni mẹ, I should be your wife. Ikoto ni ọ gbu ẹ. Ikoto, I should be your wife. Oh, igbe na na wa do bi ẹmwẹ. Eri, ah, eri agbolia. Ikoto ni mẹ mosese na. Emwi ya gu emwi. Uwẹ ni mẹ ne Uwala. Imẹ be your wife. Dẹgbe te mwẹ ni. Gẹ. Gẹ. Ghambo. Ye. Iye. Ẹdẹ na wa ya bi Ikoto na, ọ ya ẹghẹ na mu rhie. Awa. Gẹ. Awa ẹ ti mu ẹre. Eke important thing here. No eke no. Anyway, Ikoto iwe a fi mẹ ọ. Orhiẹnrhiẹn agbọn o, ọ ye sista rrie owa nẹ o, ẹmwẹ iya ne ọ rhiẹnrhiẹn o.